law fü, a fü, chaw khüng tlawh mi sa kang u nang kha chaw. Nang ko phü da nang ti ma. Ama le fü le tlawh va law fü ang fü. Sa hmüng tlawh chaw, sa hmüng lang ko. Ama tlawh. Ri de, ri de. Ka tha. Katoli ti ta khong ri ta. Oh, hi Aasaw Katoli. Phia chang ra chaw. A ta po ti hi lo ko a pia yong pui. Chi ro lu ngi yong to. Hi lo a ni yong pui. Ni chi kui to yong to. Ye ma ti ni ya ma po ta. Atama popi hi semi final so. Atale final kir bate he, olo sese bate he, thiro lu chi choi ra. Olo, acha ta bate he, thiro lu ra cho, te he, ama, to no cho ra ba cha. Ka, ate he, final kir te he. To, ta vilo ko ra da te, a sese te he, thiro B choi ra. Achu cha ti choi thiro A to, thiro A ne thiro B, final kir toi ra. Ati video ra mha ta. Hela me, hela me, hela me. Hela che, hela che, to ra. Ke mai ke. Ane sa ra, thiro A ne thiro B to ra. Aba po a ra, no ku ke ke ko ra. Ke ke ti ko la na ko ma tu ra ka, to si. Ti ma an mi, na so pe. Ama ku ta kre za, ina ni para. Ni ke mu, mi la tu ver. Number 2, 2 la ne sa yin cha lo me. Lo bi, lo bi. Sa bi pa to ka special number 2. Sa bi pa to ka special number 2. Sa bi pa to ka pa sa tar na pa to li ra to ki za. A ma bi, ho bi pa re ka mya ele ba pa pu pa re tho me la. Jai bo, ho bi, ho bi, ho bi. Aku ma so lo che che ra bia ne sa bi cha tho lo me. Bia tho lo ne kemia, tho bi, tha le. Ne ya, ba lu, ne ya, me chi ya le ya. Ba lo mo ba, na chi sa ya. Ba lo mo ba, na tu ba lo pro lo. Ya. Ni ya ba. Bi, tha le, tha le, tha le, ni le. Am le. Tobi, Samuel, Rubi, Babu Bari, Takuka, Ajuda, Takuka, Kasako la, apa na di? Ati kemala di, ati, ati. Nama si, sa ni le, pare, Samuel, kare kena, Rubi. Nama si, sa cha. Samuel, ba, Rubi. Ya ba le, ya ba le. Kira, ya ni, ya le, ku. Ama, 2-7, 2-7. 2-7, kuna, ya, ta ni le. Home, ta le, kuna. Home, na, ma, to. 3-7, ya. 3-7. 7, ya, ni, 3-7, ka, ta ni le, kuna. Home, ta le, kuna. Ta le, kuna. Ya le, kuna. Ni le, kuna. Chang mei le kenya. Kau ba. Hong di la le. Number nga. Kau le. Wei le kenya le, wei le. Hong, wei le le, wei le le. To, nai ko le. Kama ni ba ga pa ri so. Kha jing ni chi nong tho ra. Ku bi le hi. So nga na kong pa ra kong sa ra kong su ta ne na kong ka te. Ku chong le ra. Re ja si. Ra te ni ni ki. Kama mi ga u thon hi. So chari kong ka ta ra so chari kong. Chari te ra bi bi kong si. Ke, ja ja ka chawk ni ra, so chari tawng chari ta ra, so chari tawng chari ta ra, chawk ni se ta ji. Tawng mi ja kha de cho ra, so chakua na tawng ni ta ra, so chakua tawng thong te, tawng ni che chang kha, ki de de ki. Tawng mi ja tu so cho ra, so chari tawng lo ta ra, so chari tawng chari ta ra. Kami ra u tu ni cho. Za ka u kha si na ni so chi ki kong za ni ta ra kong tu ni de. Kong tu ni si. Chapa, chapa. O kari ro bi ni ma. Kami mi za ki wa so. A so ku bi mi ni de ki ni de. Ko ka na ra. Chi ki so chi kong ni ta ra. Yu tho si yu ka tha tho ni ka ta ra yu ka tha. Papu ni ki jo to pa bi ra. Kama mi ja, kama mi ja. Re, isi na ba, kha si na hi. So chakua na ra, kong chari ta ra. Kong kong ni December ni kwa ni chakua te hi. Kale si ra, si ngo lo ba, i cho. Hi hi, u tho chi. Khui chi ra, si ba cho. So chakua na kong chari ta ra. Kong thon hi, December ni kwa ni chakua te, si ngo lo ba, a cho ra. Hi hi, u, si bi a cho. So chakua na ra, kong chari ta ra. Kong thon hi, December ni chakua ni, ko ni chakua te ra. Si ba le si ra, si ngo lo ba, a cho ra. He he, na la ka chawk ni ta ra, ja si ra, a ta ni te hi ra. Kong kwa na ra, kong sa ra, chu cho ra, ma ja si ba cho, ki mi ho ni, a ta hi le si ja si ma lo ba cho. He he, u ji ro ra cho. A ma ja, so chakua na ra, kong chari ta ra, kong thon hi December ni ko ni chakua ni te ra, a ta ni te hi le si ra, a si ngo lo ba cho ra. He he, u cho kong. So chakua na ra, kong chari, kong thon hi, December ni ko ni chakua ni te ra, ta ni te le si ra, si ngo lo ba, a cho ra. Ya, dira. Pakana phu bete na to. Aw hi pani ni bara ma ma to. Ai ma lu chi mai on mi hi ma to thi ta ba to bi aw pher chi mai ma lu hi. On mi hi chi ro lu chi to. On mi aw to le ra to sa ma lu hi. On mi hi. Ba kan na ba. Volleyball to se, bowling to se, ba kan na ba, ma da pu ba. Ma lu chi mai on mi hi. Ate kong 2000, December tha ni ko le chaku ni ra, Aasaw khu ni nu pi ni ra, bolo chapwe au ni ni ra, duti da chu ama ba ke ni chaku to ni, video e da ngolo ni ra, a to. Pi chenge. Akan na asin simbo tura. Ate he. Iku tamain ko hi. Iku chuki no ko hi. Sune mi ba uro laura. Abirita. Mini patau kong 2000 December tha ni ko ni ku ni ra, Aasaw khu kopi yera. Aasaw khu aku kini bela. Ato pe teneria ni pi ra. Na ti yo tong de ra, pelong pelong ra kini ni jo tong de pelong pelong. Kita ro sa me kara kini hi ti pelong ni tara. To hi, apa chun to, na ko ra. Abi ko de ko de ke ya ra. Apa chun ma la to de ya mo to na, ta ra mo la to ri ya mo to. Eri ga ke ra. Ko hi ka ra cho pa nga. A to ra. O kha na ra, ni lo ra wa kho ra. Kro we jing. Kro we jing ra. Kate ro ma to chora she kha ro to chora. Kha ni lo no kha ra sa do. She kha. Limu he ke sia ra. Limu no he kutar mi ro to lo no kha limu ro ko kia i ya ta. Tira, sira. A ko veza. Thore yute. Chwenger no to. Abira wako. A de kho ira. Limu so kamanye. Limu so kanye ira. Limu haka chwe ira wa papua. Chotero, yere naroko. Kimara. Kusha pasala pa ma. Ila ke shi ne, ata. Ara ke shi ira. Sike sa ju kate no to ta. Chwengen to ni to e ta. Ke kun ni ku ne ra pa ta ba. Ra pa ke ne. Ba ka sa ni to e, ata. Apa le. Lo ti le lu ro ba. Sa to da ne le ne ba bi ba. Jo sa na mo bi ya. Ila ti ya ile. Mi ro ve to no chi ki ma ta. Chu ve lie pe na ma to ko ma ke ni ta. No lie ko kia de ya ta. Ta ra, limu ya ra, mi ro ve to la ko ki, mi ro ve to la ko ki ra. Mi ro ve to a ke chen. A ke sa pie ve ya ye ve to le ha ta. Le ha ka no ra mi le chu ve ti la. Dei ra apu no pi. Apu no pi ira. Kivi. De cheu kwa vi ne ta. Cheu no to re ne ta va ka ka ve. A te ke za. Za ra to ka che ku ra mo. Le ha ra apu na ki ta za ma ta pi ra. No to. To ka che ku ka du chi ra. Ka to pi le ha za pi vi pa za. Pa ta kra chwei. Chwei ra. Kate mano to tara chungan to bane ata. Ke to ara chungan Christian era to tema. Ata hi ma ka ra ta hi la ra. Ani la ini ukala. Patariela, baba. Don ya para chao, di lo be lo tu ba kha tu. Di ke la ko angre no de su, adera. Lule la riera. Mira chupa aw le. Ama te ya, i le choro chocho ara. Atene abo ba don ni ku he, Aasaw pura de la chupa la ra. Abo le no ko no to ke se yera. Abo le no to ko le no to ra ko ka sa le ka lo no ko no to yi. Ke mi ya ta no to to ta. Atene kong 2000, a ting na va khu si le ra ve sa va a so. Ha to zo, ma to zo, ta no zo, ta pa zo. No, mi kong le ra, kha zing ve mi ra bi ri ve mo ne ra. E lo si tho ne. E lo si tho ne. Khu pi an pi ta ra kong sa ta ti ra. Lo kha tam ha som ho ba la na. Ni si ti ma. Ni si ti ma. Sa zo. Ni ri ra ve hi. A lo sa ri lo li ra. Ti khu.